Story. Skeeal. Skeeal. Would you like a story? By vie lhiat skeeal? By vie lhiat skeeal? Are you ready for a story? Vel oo aarloo son skeeal? Vel oo aarloo son skeeal? Reading. Lhaih. Lhaih. Would you like to read? By vie lhiat lhaih? By vie lhiat lhaih? Would you like to read a story now? By vie lhiat lhaih skeeal nish? By vie lhiat lhaih skeeal nish? What would you like to read? Cre by vie lhiat lhaih? Cre by vie lhiat lhaih? What story would you like to read? Cre'n skeeal by vie lhiat lhaih? Cre'n skeeal by vie lhiat lhaih? This is a good story. Shoh skeeal mie. Shoh skeeal mie. This is a wonderful story. Shoh skeeal yindyssagh. Shoh skeeal yindyssagh. I like. S'mie lhiam. S'mie lhiam. This story. Y skeeal shoh. Y skeeal shoh. I like this story. S'mie lhiam y skeeal shoh. S'mie lhiam y skeeal shoh. More? Tooilley? Tooilley? Enough for now. Dy liooar son nish. Dy liooar son nish. Another story? Skeeal elley? Skeeal elley? Would you like another story? By vie lhiat skeeal elley? By vie lhiat skeeal elley? That was wonderful. Va shen yindyssagh. Va shen yindyssagh.